Fa idha nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Wato to mi wanni, wato lofre nde ɗo nde mi tagi, mi wanni nde yonki, on pat mooɗon on suuya, wato on sujidana mo. Sey Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋgiiɗo ɓe wi fuɗɗi waɗango annabi Adama yonki, sey fuɗɗiri ngal dow. Nde Jawmiraawo waɗi wato yonki haa hoore annabi Adama, ɓe wi sey o isli. Nde o isli ɗo, sey malaa'ika'en mbi'i mo o wi'a alhamdulillah. Sey nde o wi'i alhamdulillah, sey Jawmiraawo wi'i, "Yarhamuka rabbuka ya Adam." Riwaya feere bo ɓe wi'i o wi'i, "Rahimaka rabbuka." Riwaya feere bo Jawmiraawo wi'i, "Yarhamuka Allah." Woɓɓe feere bo ngaddiri riwaya man, malaa'ika'en man mbi'i mo banni. Sey Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋgiiɗo, wato loowi yonki man haa ki wari haa wato gite maako. Nde gite man maɓɓiti, moodiɓɓe wi ko o arti laarugo, sey annabi Adama laari wato ɓendallooje fankallooje gonɗe haa aljanna. Sey Jawmiraawo nde jokki waɗi yonki man haa ki dirti ki yotti reedu, ɓe wi sey o weela, o nani weelo. Nde o nani weelo go, sey Jawmiraawo ɗon kontini waɗugo yonki go, daga ki yottodaaki kosɗe maako, sey o ummi ni ajala, woni yawki, o hafi heɓa o yaha, o heɓa ko o nyaamata. Sey ɓe wi, "Khuliqal insanu min ajal." Ɓii Adama tagaama daga to kafal, kanko ɗo kafɗo walaa de'ugo sam. Sey laati banni, nde Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋgiiɗo, wato waatidani mo yonki man timmi, sey o wi, to a laari sefre nden ɗa jooɗiinde haa to, Jawmiraawo ɗo nufo malaa'ika'en, yahu silmina dow maɓɓe, nana ko ɓe mbi'ete. Ko ɓe mbi'i ma man ɗo, kanjum woni koofngol hakkunde maaɗa be zurriya maaɗa haa darngal daro. Ɓe wi sey o yahi o silmini dow malaa'ika'en, o wi, "Assalamu alaikum." Sey ɓe wi mo, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah." Ɓe mbi'i mo banni. Riwaya feere bo wi nde o yahi o silmini dow maɓɓe, ɓe njaɓi, sey ɓe mbi'ata mo, "To ɗo woni koofngol hakkunde maaɗa, wato be zuriya maaɗa haa darngal daro." Sey wato o wari Jawmiraawo, sey o loroyi haa Jawmiraawo, sey Jawmiraawo ɓe wi tamdi juuɗe muuɗum. Sey nuɗɗina Jawmiraawo ɗo mari juuɗe. Taa en koosa aqida Ash'ariyya wi'ande Jawmiraawo walaa juuɗe. Ɓe wi'a yadullahi fawqa aydihim, ɓe wi'a kay naa yadullahi Allah nufoto, ma'ana man mo'ere Allah on. Jungo Allah dow jungo maɓɓe, wi'a kay mo'ere Allah dow mo'ere maɓɓe. To a wi Allah ɗo mari jungo, ɓii Adama ɗo mari jungo, nden kam no ɗum warata? Ɓe wi nandi. Sey mbi'en ɓe wato ɓe ɓurataa Jawmiraawo man ɗo waawugo arabre, ɓe ɓurataa Jawmiraawo bo andugo hoore muuɗum, nde sifi hoore muuɗum ɗo mari jungo, Jawmiraawo wi ɗo mari jungo. Sey ɓe wi Jawmiraawo maɓɓi juuɗe mum ɗiɗi, wi mo wato o sufta. Sey ɓe wi annabi Adama wi, "Mi sufti jungo Allah nyaamo, juuɗe Allah ɗe ɗiɗi fuu ɗe nyaame." Sey o wi banni. Wato o sufti, amma juuɗe Allah ɗiɗi fuu ɗe nyaame. Taa goɗɗo ƴama, to juuɗe nyaame ɗiɗi fuu no ɗe mba'ata? Taa goɗɗo ƴama. Imam Maliki rahimahullahu o ɗo wi'a, haa ƴamugo sifaaji Allah, o hoosiri kanko misal may dow istiwa'u, ɓoocaago Allah dow al'arshi. Sifaaji Allah o wi taa goɗɗo ƴama, ngam sahaabo'en ƴamaayno. Ƴamugo ɗi man ɗo waddanay goɗɗo bid'a. Jooɗaago numa ɗi, numa ɗi, numa ɗi. Ƴamugo man ɗum bidu'aaku. Jooɗaago numa ɗi wi'a fakkarnan bo ɗi yaaran goɗɗo keeferaaku, ngam o numanan zaati Allah ko walaa haa Allah. Ɓe wi Jawmiraawo ɗo mari kosɗe. O wi'a to noy kosɗe man ɗo mba'i? Jawmiraawo ɗo mari yeeso. O wi'a no yeeso Allah man wa'i? Inna Allaha sami'un basirun. Allah ɗo nana, ɗo wolwa, ɗo yi'a. O wi'a to no Allah yi'irta, no Allah nani? To o jooɗo ɗo sifo kuuje banni ɗo, moodiɓɓe wi ɓii Adama watina ɗum hakkilo, ɗum yaaran ɗum keeferaaku. Nde annabi Adama suɓi, sey Jawmiraawo maɓɓiti jungo man ɗo, o wi sey Jawmiraawo holli mo zurriya maako. Nde holli mo zurriya maako ɗo, sey limtani mo ɓe, ɓe fuu. Ɓe wi nde Allah holli mo daga ɓiɓɓe ɓe o danyata, haa ɓiɗɗo derniyeejo danyeego haa darngal daro, Allah holli mo ɓe, ɓe pat maɓɓe, limtani mo innde maɓɓe ɓe fuu. Sey wato ɓe wi sey o laari goɗɗo feere ɓurdanɗo ɗelkugo nder maɓɓe, mo annoora ɗum ɓuri ɗuuɗugo ham, sey o ƴamata Allah, ɗo bo moyjo? Allah wi ɗo ɗum ɓiɗɗo maaɗa bi'eteeɗo Daawud, alayhi salam, annabi Daawud. Sey wato o ƴamata Jawmiraawo duuɓi noy wato o mari. Sey Jawmiraawo wi'ata mo o ɗon mari duuɓi 60 o yarata haa duniya. Sey hadis man waddi, ɓe mbi sey annabi Adama wi'ata Jawmiraawo, ɓesdan mo duuɓi le ɗi sika 100. Jawmiraawo wi, mi ɓesdantaa mo sey to a yerdake min itta nder duuɓi ma an min ɓesdana mo. O wi o yerdi. Wakkati man sey Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋgiiɗo itti duuɓi 40 haa duuɓi annabi Adama, ɓesdani annabi Daawud alayhi salam. Sey annabi Adama ko fe'oto fe'i, o jippi o hooti wato haa duniyaaru. En tammi laarugo ɗum to en njottake aayaaje man ɗo. Sey nde o jippi haa duniyaaru, haa nyande nde malakal mawtu wari be wallooɓe mum koosan yonki maako, o wi'ata malakal mawtu, naa a yaawi? Ay miɗo luttiri duuɓi 40. Nden bo duuɓi 1000 Allah wanno o yeeɗan. Allah andini mo ɗi, duuɓi maaɗa 1000 ngatta. Nden nde Allah andini mo ɗi ɓaawo man, o lori o wi Allah itta 40 hokkita annabi Daawud. Sey o wi'ata malakal mawtu, naa on njaawi, duuɓi am may na sikaay taw? Ɓe wi mo, a yejjiti a hokkino ɓiɗɗo maaɗa duuɓi 40 na? O wi kay, o hokkaay. Wakkati man daga nde o hokki ɗi, sey Allah waɗi windugo, sey windi seedini. Kanjum waɗi ɓe wi Allah waɗi ɓii Aadamaajo ko nde o gejjito, daga baaba ma nde yejjiti ɗo, sey Allah farliɗin yejjitugo dow ma. Ɓe wi o yejjuto.